হমা জানেইলু, here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come up with a new live today. I welcome all of you to my live. মি তপতী সিংহ নুংশিপি ইমার ফিরালেত্ত নুয়া লাইভ আহানাত আহেসু। আজিকার এরে লাইভহানাত আবকচা বানা নুংশিলো মোর হাবি বেইবুনি, মোর হাবি মারুপ মাসাঙরে সম্ভাষা জানাউরি, আহিয়া য়ৌওদিক, য়ারি দিক, আমার ইমার ঠারে। খুড়ি কিমে কিমে, হমা জানেইলু, হাই। তিতে কিসাদে, আবকচা বানা নুংশি তরে, হিমাংশু, হবাই আসত নাই? মি আসু খুড়ি, হাই। আর তামাত ওগদে তো একদম তপ্তা অসে তোমার ওগদে। ইলেকশন না তপ্তা অসে। হাই খুড়ি। নিয়ামপা গন্ডগোলও লাগিসে বুলিয়া হুনলু। কার্তিক খুড়ার ক্যাম্পেইন চলেসে। আচ্ছা, আচ্ছা। হাই। কিন্তু I'm not supportive. আচ্ছা, আচ্ছা। হাই, ওহান নিজর নিজর কথা। মি বারো আখান কথাহান মাততৌহান, এপেই মাঝে মাতেসিলু মিও, যে যেবাকা আমার মানুর প্রশ্ন আহের, উবাকা আর অন্য গদে চানা, আহে যেপেই আমি তারে দেনা। কিয়া বুললে, আমার মানু ওসাদে উবানিতে নাউ পারিয়ার, তা সাহস করিয়া আগো গেসেগা। আর এরে ক্ষেত্রহানাত ওহান খালকরানি থক বুলে মিও মাতেসিলু। হাই, এবাকাতে দিয়া উলো মইল কথাহান মাতুরিতা। কিয়া বুললে, হুত্তুমে মাততে গেলেগাতে হবা শাক্তির বিচার কারুরই করে নুয়ারিয়ার। কিয়া বুললে, আমি যেগরে দিতাঙাই, উতাও কতিহান হবা কতিহান শাক্তি ওহানই কথাহান। Yes, fight between BJP and Congress worker. Why fight each other to death? Yeah. For someone political agenda, হাই। ওহানই, এ কথাহান, মানে হার নাপেইতারা। কিয়া বুললে, উসাদে ফাইট করিয়া কিতা ইতৈতা। আসলেতে তুমি কামলো তুমি জিঙো। কিন্তু ফাইট করিয়া তো কোনো কান্নানার নাই। উসাদে ওহান কান্নানি, ওহান হারপানি থক। হাই। কতহান জাগাত একদম বহুত হবা অসে। তানু দুগিয়ে বইয়া, মানে, অপোজিট পার্টির মানু দুগিয়ে বইয়া, দু প্রার্থীয়ে বইয়া চা পিসি, বিশেষ করিয়া যোরহাটে। অবে তো গুয়াহাটির কোন কেন্দ্রহানাত, ওসাদে আর কি। ওসাদে ইলে হবা লাগের। এপেইতেও চলিয়া আসে এবাকাও। He was ex-MLA, did a few good work, but overall his tenure was not liked by many. He lost trust of his own people by 2011. হাই। ওহান হাই কথাহান, মিও ওহান হুনেসিলু। কিন্তু ওহান মাতিয়া যদি আমি আর কাগরে দিয়ার, ওগই বা কতিহান করে দেসে আমারকা, ওহানও কথাহান নাই। ওহানাতে তারে যেমন দিয়া, মাতিয়া, করিয়া, তারে উবা করিয়া, তারে আমার কাজে করুয়ানিরকা বাধ্য করানি আর কি। তোরে আমি দেসি গতিকে কর বুলিয়া। তে মি ওহানই মনাসিলু, বা খালকরেসিলু, ওহানই কথা। ওহানরকা মি মাতলু যে করক, তারে দি, এবাকা কিহান ইতই মাতে নুয়ারিয়ার। কিন্তু আমার মানু নিজরতাই যদি আমি না সাপোর্ট করিয়ার তাহলে কুঙগই করতইতা, ওহানরকা মি মাতেসিলুতা। এহান আহান জবর, এহান এ কথাহান তি মাতর কথাহান অনেকেই মাতেসি। আর ওহানলো কথাও অসে। নিয়ামপাই হবা নাপেইতারা, নিয়ামপাই তারে ইয়ে করতারা। ওহান আসলে হার নাপেইতারাতা। আর কুয়েশ্চন খুড়ি, উই কনডেম, কি? Intercaste marriage, yeah. And then why support someone with similar issue? হাই, ওহান কথা হাই, কিন্তু এহান জবর ইয়ো, সেন্সিটিভ ইস্যুহান আর কি, এ তি মাতর কথাহান। হ্যাঁ, এরে ইন্টারকাস্ট ম্যারেজহানও আমি হবা নাপেয়ার, কিন্তু এতা মানুর তো কোনদিনেত্ত অয়া গেসেগাতা। আর এহান নাইতৈ বুলিয়াউ তি মাতে নুয়ারতেই। অয়াও আসে, এবাকা only question is acceptance. কার ভানতে অয়া আসেগো, এহান অয়াই আসে। ওহানেই মুশকিলহান, এহানেই মুশকিলহান। এহানেই মুশকিলহান, কিন্তু বড় হিন অসেগো এহান। আর নাপারিয়ার বেলানি, নাপারিয়ার থনা, এহানলো বড় হিন অসে। আর দে, এতালো অনেক খালকরানি থক, তুমি খালকরো, তুমি এই জেনারেশনর মানু, আর অ্যাক্সেপ্টেন্সহানও খালকরানি কিন্তু অনাতেও ইয়া আছে গো। Our behavior is selective. The VC of কি? BMDC, হাই, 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 happy you did intercaste marriage. He has the same issue. Why accept them and then condemn others? হাই, is social norms only made for, হাই, এহান একদম হাই কথাহান। মি অহান হারনাপাসু, তি যে মাতরে অহান। তা করেসে থাং, অহান হারনাপাসু। তা তো ইন্টারকাস্ট ম্যারেজ থাং। এহানউ মি হারনাপাসু। আসলে মি দূরে থাউরি নাই। এহান কিন্তু হাই। আমার এপিত কিন্তু খুব ইয়াম্পা স্ট্রিক্ট, হারপাসত। তি যে মাতর নাই, social norms only made for commoners. আমার এপিত কিন্তু অহান নাগই। একদম মি নাঙ না মাতিং, আমার গাঙর একদম পাওয়ারফুল মানু আত্তা উসাদে। I know this because I have even met the partners. আচ্ছা। Gone to their flat. ও, আচ্ছা, মি হারনাপাসু অহান। আমার এপিত কিন্তু অহান ইয়াম্পা একদম ইয়াম্পা না করতারা আর কি। আমার এপিত মি তরে কংরা ইয়াহান দিং। এমনি যিতারাগা আইতারা কিন্তু সোশ্যাল কোনো ইয়েতে অ্যাকসেপ্ট নাও করতারা আমার এপিত এবাকাও। কিন্তু এহান তি মাতছে কিহান, কিহান করানি, এহান কি করানি থক না না করানি থক। এহান ডাঙর ইস্যু আহান কিন্তু হিমাংশু, তি হবা ইস্যু আহান আনলে আজি। এহান জবর ইম্পর্টেন্ট ইস্যু আহান। আর কথাহান মি মাতিং, এহানও খালকরানি থক, যেমন অনেক মানু আছি, নিজরতাই বিয়া করিয়া আছি তোর, হ্যাঁ। নিজরতাই যদিন তে তাই করেছি, নিজরতাই করিয়া আছি, নিজর ভিতরে আছি। কিন্তু আমার কালচারহান সুপকরে ফলো না করতারা। এসাদে মানু আছি, মি দেহেসু, আমার কাদাবারাদে আছি, মোর নিজর মানুই আছি। যে তানু নিজর কালচারহান সুপ ফলো না করতারা, মানে কিতা, তানু নিজর ঠার না গুজুরতারা, নিজর গোত্র ম্যারেজ। ও আচ্ছা, গোত্র ম্যারেজ। গোত্র ম্যারেজহানতে আমার এপিত করতারা হে। হাবিয়ে না করতারা, কিন্তু অহান অ্যাকসেপ্ট করতারা। গোত্র ম্যারেজলো অহান কিতাও নেই। কিন্তু আদার কাস্ট অইলে হে মুশকিল অরতা। আমার অহান গোত্র, আমার এপিত করতারা, গোত্র ম্যারেজ অর, ওই হব্বাই আছে, কিতাও নেই। অহান মানে সোসাইটি অ্যাকসেপ্ট করতারা গোত্র ম্যারেজ অহান। কিন্তু আদার কাস্টর ক্ষেত্রে না করতারা। আদার কাস্টর ক্ষেত্রে না করতারা। গোত্র ম্যারেজ অহান করিয়া আছি, মোর বেয়ক আগই করেছে, মোর ডাঙর আর কি। গোত্র ম্যারেজ ত্রিপুরাত অর, মি হারপাসু, হাই, আছে। উর্মি, উর্মি মোরে মাতেছে, হাই। উর্মিগো মোর বনকর জিলক, তি চিনেছত? হাই, হাই। উর্মি মোর বনকর জিলক, মোর জরম খুর্তাকর জিলক আর কি মোর বনক উগো। আমি জেঠা খুর্তাকর বেইবুনি, আর তেইর জিলক উর্মি। হাই, আমার এপিত অর। গোত্র ম্যারেজলো সমস্যা নেই আমার এপিত। হাই, হারপাসু খুড়ি। ও, আচ্ছা, তি হারপাস। হাই। তো আমার এপিত সমস্যাহান আদার কাস্ট বিয়া করলে। Very bad accidental meeting with her. ও, আচ্ছা, আচ্ছা। হাই, অর নাই এসাদে। হাই। তে তাতে বিয়া আছে, বিয়া ইয়া শৌ কিতাও, ও, শৌ আগো আছে। হাই। আনফর্চুনেট। আচ্ছা, আচ্ছা। হাই, অর নাই এসাদে কত। আরে, জীবনে কত কিছু অর। জীবনে নিয়াম্পা ঘটনা ঘটের কিতামি। অহানাত ঠিক অইয়া থানি, নিজে নিজে একদম ঠিকঠাক অইয়া থানি অহান ইয়াম্পা ডাঙর চ্যালেঞ্জহান। অহানাতে অর নাই। আই নো খুড়ি, হবা আছে, জেলাহান নিয়াম ইনোসেন্ট, আচ্ছা। খানি সিং নালাগে, আচ্ছা। হাই। খানি পা আগে হব্বা লেখা আহান পাকরলু, খানি পা আগে লেখাহান পাকরলু তা অ্যাবাউট দ্রৌপদী। ওকে, দ্রৌপদী। দ্রৌপদীর কতিহান বুদ্ধিমতী, পার্সোনালিটিহান কিসাদে, অহানতে তি হারপাসত নাই, দ্রৌপদীর কথাহান। তারপিসেদে দ্রৌপদীরে, ওবাটি উসাদে মানু আগরে থইয়া অর্জুনে, হাই খুড়ি হুনা। অর্জুনে সুভদ্রারে বিয়া করল, সুভদ্রা। সুভদ্রা ইলতাই কৃষ্ণর বনক খুলিব। আর বয়সর গদত্তউ তেই ইয়াম্পা হুরকাং, একদম হুরকাং জেলাশৌ আগো সুভদ্রা। সুভদ্রারে যেবাকা বিয়া করিয়া আনলো, দ্রৌপদীর অবস্থাহান কিহান অইতে চা। তো ওপের মাঝে মাতেরতা, দ্রৌপদীরে তে অগ্নিকন্যা বুললাগো, অগ্নিকন্যা। মানে তেইর পার্সোনালিটিহান এসাদে যে তেইর কাদাত চেপনি সুজাহান নাগই। এসাদে মানু আর কি তেই। তো অহানাত অরে, মানে অর্জুনেও এসাদে মাতেছে যে, হাই, তোর যেহান, মানে তেই এত পাওয়ারফুল, মেন্টাল পাওয়ারহান আর কি, এত পাওয়ারফুল তি, তোর কাদাত চেপইলে, মানে তেইর কাদাত চেপইলে তার যত আমিতে মাতিয়ার নাই, অর্জুনগো নিয়াম্পা শক্তিমান, নিয়াম্পা উসাদে মানুগো বুলিয়া, অর্জুন বুললে তোর, মানে কিসাদে মানুগো। কিন্তু তা পেয়া নিষ্প্রভ অ পরেরগা উনি, নিষ্প্রভ। তা পেয়া পহর নেই অ পরেরগা মানে, তেইর কাদাত গেলেগা। এত পার্সোনালিটি হান্তে এতা জবরদস্ত আর কি। হ্যাঁ, তো ওহান মাতেছে তা, অর্জুনে স্বীকার করেছে তা যে তি এত পাওয়ারফুল, তোর কাদাত চেপনিহান মোর কাজে মানে, সম্ভব নাওর হান্তে। মানে কিহান? যেমন ধর, ইয়াম পাওয়ারফুল মানু আগর কাদাত তি চেপনিহান তি খানি ইয়ইতি নাই। যে কোনো পাওয়ারফুল মানু, ওগো মুনিগো হোক বা জেলাগো হোক। নিয়াম পাওয়ারফুল ইলে কাদাহানাত চেপয়া তি হাবি তোর মনর কথা ইয়ারি পরি দেনা পারতেই তা থক? নোয়ারতেই। কথাহান হারপেলে? তো অগ্নিকন্যা বুলতারাগ তেইরে, দ্রৌপদীরে। তো উসাদে ওহানে, মানে এরে অর্জুনও উসাদে অসেতা আর কি। অর্জুনও উসাদে অসে, মানে তেইরাংতো খানি দূরে অসেতা, ইয়ারিহান হারপেলে? অপেতে জবর দুঃখ পাসে, দুঃখ পেয়া মাতেসে, মানে খাল করেসে যে, ও, হাই, হাইহান। ইয়াম পাওয়ারফুল ইলে কাদাহানাত চেপনি মুশকিল অর নাই। যে কোনো মানু, ইট মে বি পুরুষ, ইট মে বি মহিলা, যেগো অক, মানে ওহান নার। তো পিছে তে তেই জবর হিন পাসে, হিন পেয়া একদম মানে আকখুলাগ অসে হানাত তেই। আসলে মানু নিয়াম হিন পেলে তে কৃষ্ণরে ডাকতারা নাই। তেইরতা উহান অবস্থাহান। আর কৃষ্ণগো তেইরতা সখা, বন্ধু আর কি। হান্তে তেই আরাকৌ উহানর কা হিন পাসেতা যে এ ঘটনাহান আকখুলাগই ইয়ে করেসেগো নাগই, যেমন ধর, অর্জুনে করেসেগো নাগই। কৃষ্ণর পণ করে বিয়া করিয়া আনতে কৃষ্ণই হান্না পিতইতা? তে হানাত নিশ্চয় অর্জুন, মানে কৃষ্ণরতাও হাত আসে। হান্তে তা মোর কিসাদে বন্ধুগো ইলতা বুলিয়া তেই আরাকৌ, মানে হুদ্দা অর্জুনর গজে সৌনি নাগই, কৃষ্ণর গজেও সৌসেতা আর কি তেই। ইয়াম্পা হিন পাসে, দুঃখ পাসে। ওপে মাঝে পিছেতে কৃষ্ণই মাতেরতা আর কি, পিছেতে কৃষ্ণ আহেসে, আহিয়া পিছেতে তেইরে বুঝাসে আর কি, মাতেসে, এহান একদম হাই কথাহান, তি অগ্নিকন্যা। তো তি হুদ্দা আকগরগো নাগই। তোর জাগাহান হুদ্দা মি আকখান নাগই, এহান হুদ্দা নাগই। তো ওহানর কাই এ কথাহান আর কি। খানি ইয়ো লাগে, এহান হারপেইতে খানি তি কনফিউশন অইতই, কিন্তু এহান খাল করলে কিন্তু হাই কথাহান। ইয়াম পাওয়ারফুল ইলে তি মানে চেপনি নোয়ারতি, যে কোনো মানুয়ে, যে কোনো মানুয়ে। ওগো মানে ইয়ো ওয়া থাক, মানে মুনি মানুগো ওয়া থাক বা বেয়াপা মানুগো ওয়া থাক। কথাহান হারপেলে? ওসাদে মিসম্যাচ অসেতা আর কি ইয়ারিহান খুরি। 11 people are live. হ্যাঁ, হিন্দি নাইলে ইংলিশে মাতে দে, মানুয়ে হুনক। না না, কিত্তাও নেই, ওহান কিত্তাও নেই। মি চা হিমাংশু, তানু আয়া গুজুরলে মি তানুর ঠারে গুজুরতৌ। কিন্তু মি যেবাকা মোর ঠারহান গুজুরৌরি, ওহানাত তানু হারপিলে হারপিতাই, হান্না পিলে হান্না পিতাই। হিমাংশু, মি এহান করানির কা এপেইত আহুরিগ, ঠারহান টটরানির কা। আর তানু যদি আহিয়া টটরতারা মোর লগে, উতালে মি গুজুরতৌ। আর তি যেবাকা আসত, আমার মানু যেবাকা আসি, বাকা মি আমার ঠারে টটরতৌ। আমারতা না দোষ আহান কিহান হিমাংশু, যে আমি হুদ্দা যেবাকাও খাল করিয়ার মানুয়ে হান্না পিলা, মানুরে হুনুয়েক, মানুরে হুনুয়েক। কিন্তু হান নাগই। আমার ঠারহান জিংতা করতে ইলে আমি আমার ঠারহানি মাতানি লাগতই। কিয়া বুলে, তি অপোজিট ওহান খাল কর। যে কোনো আমার অপোজিট মানু আকতা, তানুর ঠারে গুজুরতারা মানু আকতা, আমারে দেখলে আমার ঠারে নাও গুজুরতাই, তানুর ঠারে গুজুরতাইগো। মি মানে হান ইয়ো কম্পিটিশনহান নাগই, কিন্তু ঠারহানরে জিংতা করিয়া থইতে ইলে আমারতা এহান করানি লাগতইগো। মি এ কাম এহানি করানি মনাউরিতা। এপেই মাঝে মানুয়ে হুনতাই বুলিয়া, তানু হারপাকা বুলিয়া নাগই। It's for you. মি তোর লগে গুজুরুরি, আর তোর লগে মি আমার ঠারে টটরতৌ। আর মোর চ্যানেল এহানর লক্ষ্যহান অলতাই to speak in my mother tongue. That's the main thing. সো, ওহান লক্ষ্যহান মুঙে থুয়াই মি এ কাম এহান করুরিগ। আর application of language will ensure its survival. হাই। মি ওহানি করানির কা এপেইত আহুরিতা। এবাকা তানুর ঠার গুজুরেকুরা ইয়াম্পা মানু আসি, হিমাংশু। আমার ঠারহান গুজুরেকুরা মানু নেই। তো মি ওহানর কা আমার ঠারহান টটরিং বুলিয়া আহুরিগ। তো তি আহাসত মি আজি, it's for you. ওহানি কথাহান, মানু হুনকা না হুনকা। আর মোর ঠারহান মি টটরতৌ, এহানি প্রতি আজি তৌগা। এহানি মি খাল করুরিহান। নাইলে না ঠারহান আমি জিংতা করে নাও পারতাঙাই। এহান আমার চিন্তাহান আর কি। আমি খাল করিয়ারতা মোর কাদাত নিয়াম্পা মানু আসি, তানু মোর কথাহান হান্না পিতাই, ওহানর কা তে মি তানুর ঠার গুজুরতৌ। ওহানাত কিহান অরতা, আমি আমার ঠারহান আমি গুজুরানি নোয়ারিয়ার। কিয়া বুলে আমি তে ইয়াম সময় মানুর লগেই থাইয়ার। আমার ঠার এবাকা গুজুরানি হাই, জাগা নেই। ওহানর কাই জাগাহান হঙকরানি। জাগাহান নেই নাই, জাগাহান হঙকরানি। গরে গুজুরতাঙাই, ইউটিউবে মি ওহানর কাই আহুরিগ, ঠারহান টটরানির কা। 1 আওয়ার, 24 ঘন্টার ভিতরে ঘন্টাহান মি আমার ঠার টটরতৌ। মি এবাকা পেয়া নাও হিকেসু, ওহানর কা খুরি, এপেই আহুরিতা হাই। এহান টটরানির কা মি এপেইত আহুরিগ। মি টটরতৌ, আর মোর সৌ সমারা যেমন তুমি, তুমি আহিয়া টটরো মোর লগে। আর এপেই মাঝে ইউটিউবর ই মাল ঠেপেগত আমার ঠারহান থাক। মি এহান উদ্দেশ্যহান করিয়াই এপি মাঝে ঘন্টাহান সময় বহরি। ওবাকা যদি অন্য মানু আহিতারা, আয়া মোর লগে টটরতারা, ইয়েস, ওপের মাঝে মি গুজরুরি, তানুর ঠার গুজরুরি। Okay, that's the thing. উপেতে মোরতা গুজরানি লাগের। কিয়া বুললে, তানু কতিদিন করিয়া মোর লগে আয়া গুজরতারা। আপনার ল্যাঙ্গুয়েজটা কি? আমি বেঙ্গলি। হ্যাঁ, আমার ল্যাঙ্গুয়েজটা হচ্ছে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। নকুল দাস, আমার ল্যাঙ্গুয়েজ হচ্ছে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। হ্যাঁ, ওই যে বলছে, হিমাংশু বলছে, ও আমার ছেলের মতো, হিমাংশু। তো বেঙ্গলিটা আমি জানি। আপনি বেঙ্গলি কথা বলুন, আমি কথা বলতে পারবো। আমি জানি বেঙ্গলিটা, নকুল দাস। আপনি কোত্থেকে দেখছেন, তাই বলুন আগে। ভালো লাগছে, ধন্যবাদ জানাই আপনাকে। মানে কি? কিছু বুঝতে পারলাম না। হ্যাঁ, এটা একটা আলাদা ল্যাঙ্গুয়েজ, তো আপনি বুঝতে পারবেন না। আর একটু যদি ট্রাই করেন, তাহলে হয়তো কিছুটা বোঝাও যাবে হয়তো। খুড়ি, considering the situation with Kartik Khura, it is the right thing to support him or patiently wait for another candidate? Yes, exactly. মি এ কথাহানি, দেখতে পাগাতি মাতলে কথাহানি, মি মাতুরিতা। আর আমি যদি মাতিয়ার যে তারে আমি সাপোর্ট না করতাঙাই, তাহলে কারে করতাঙাই? আরাক আগরে করতাঙাই। তো আরাক মানুগো কতিহান শুদ্ধগো? আরাক মানুগো কতিহান শুদ্ধগো, আর আরাক মানুগো আমার কাজে কতিহান করেছেতা? কিন্তু আমার মানু এগরে করলে আকদিন আমি মাতে পারতাঙাই, তোরকা আমি হাবি উবাসিলাঙগো, আমার কাজে কর বুলিয়া। What the support means? কি বলছেন আপনি, নকুল দাস? Peluda does not have a similar background, but he does not have the same power within the system. আচ্ছা। হাই, ওহানি কথাহান আর কি। আর এপে মাঝে মাতলু নাই মি, মানে, আগেও তা উবাসিল নাই, আর he is more experienced, আর পেলে। What the support? What the support? Nakulda, this is community related topic, okay? আচ্ছা। Are you from aunty means? Are you from aunty means? কি বলতে চাইছেন আপনি? বাংলায় বলুন, আমি বাংলাটা জানি। বাংলায় বলুন। কোনো সমস্যা নেই, বাংলা আমি ভালো করে জানি। আপনি যদি বাংলায় বলেন, আমি সুন্দর করে বাংলা বলতে পারবো। সিদ্ধার্থ গুপ্তা, কেমন করে থাকলেন? হ্যাঁ, আপনি কথা, আপনার লেখাটা আমি বুঝতে পারছি না। আপনার লেখাটা আমি বুঝতে পারছি না। আপনি কোথা থেকে? আচ্ছা, আচ্ছা, কোথা থেকে? আমি আসাম থেকে। খুড়ি, তাই তোমার ঘর কুম্পে? আচ্ছা, তা, আচ্ছা, তোরতা ঘর কুম্পে? আমি আসাম থেকে, আমি আসাম থেকে গো। আমি আসামের। আপনি কোত্থেকে দেখছেন তাই বলুন। আমি আসাম থেকে, আসামের ডিব্রুগড় থেকে। আচ্ছা, আচ্ছা। আমি ঠিক ধরতে পারছিলাম না। আমি ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, ওয়েস্ট বেঙ্গলের কোথায় বাড়ি আপনার? হাই, হাই, তার কথা আমি ধরে নোয়ারেছিল তা। ওয়েস্ট বেঙ্গলের কোথায় বাড়ি বলুন? খুড়ি, এবাকা মাত্তু, হাই, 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 মাত, মাত। ওয়েস্ট বেঙ্গলে কোথায় বাড়ি? মুর্শিদাবাদ, ওকে। মুর্শিদাবাদ আমি গেছি। মুর্শিদাবাদ গেছি। Your opinion on the situation with কার্তিক খুড়া? হাই, মি মাতলু নাই যে মি তার লগে, তার লগে মানে কি, মি একদম 100% সাপোর্ট তার দিতৌ। ওহান মাতুরিতা আর কি। আপনার সারনেম কি? সিংহ। সিংহ। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আমি। আপনি মণিপুরী চেনেন তো? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আমি। মণিপুরে দুটা ভাগ আছে, মেইতেই অ্যান্ড বিষ্ণুপ্রিয়া। আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। আমার সারনেম হচ্ছে সিংহ। সিং না, সিংহ। আপনি কি টিচার? হ্যাঁ, আমি টিচার ছিলাম, এখন রিটায়ার্ড। এখন সিনিয়র সিটিজেন। আপনি কি টিচার, নকুল দাস? কোন সাবজেক্ট? পলিটিক্যাল সায়েন্স। হাই হিমাংশু, মি তারে সাপোর্ট করতো। এরে সময় এই সাপোর্ট করতো। তি মাতলে ওহান যেহান, আমার মানুও নাই, আমার মানুতে নেই নাই, আমি কারে করতাম আইতা? তারে করতো। ওহানে কথা। না, আমি টেন্থে 700টা রেজাল্ট ছি। সায়েন্স নিয়েছি। ও আচ্ছা, আচ্ছা। গুড নকুল দাস। হ্যাঁ, ছোট ছেলে। ভালো কথা। খুব ভালো কথা। কংগ্র্যাটস অ্যান্ড গুড লাক। এই যে, ওর নাম হিমাংশু। নকুল দাস, তোমাকে হিমাংশু উইশ করছে, দেখো। তুমি খুব ভালো ছেলে, খুব ভালো লাগলো। আমি তো ছোট বলে জানতাম না, এখন বুঝতে পেরেছি তুমি তো ছোট্ট ছেলে, নকুল দাস। এখন, আচ্ছা, অ্যাডভান্সড পড়ছি, খুব ভালো কথা। ইঞ্জিনিয়ার হবে না? Good. Which department will you pick? হিমাংশু জিজ্ঞেস করছে তোমাকে। 12থের পর গভর্নমেন্ট জব করব। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ভালো কথা। হ্যাঁ, এখন থেকে চেষ্টা করলে পারবে, পাবে। চেষ্টাটা করতে হবে। কম্পিটিশন খুব বেশি হয় তোমাদের। বহুত বঢ়িয়া। আচ্ছা। বহুত ভালো কথা। খুব ভালো কথা, নকুল। আসলে আমার ইচ্ছে ছিল জিজ্ঞেস করব। আমাকে টিচার জিজ্ঞেস করার জন্য ভাবলাম কি না, আমি জিজ্ঞেস করতে পারি তাহলে। হ্যাঁ। আপনি কোন সাবজেক্টের টিচার? পলিটিক্যাল সায়েন্স। আমি পলিটিক্যাল সায়েন্স পড়াতাম। খুড়ি, does it mean that Kartik Khura is an outlier example, an exception made under circumstances? হাই, মোরতা তে উসাদে লাগের নাই। আর কথাহান কিতা, আসলে মানু তাই হিকানি যে লেভেলে কাম করিয়া থাক। আর তানুর যেহান লেভেলহান, মানে পলিটিশিয়ানস যেতা, তানুতে, মানে এহান হিকানি এই থক, they should learn how to behave with others, how to satisfy others. এহান তানুতা হিকানি এই থক। কিন্তু অ্যাকচুয়ালি, মানে, কিহান মাতু, that means that even I can community now. And the community will accept me later if the circumstances are in my favor. আসলে, এহান ডাঙর ইস্যুহানে বাকা, তোমার কাজে বিশেষ করিয়া, আমার দিন তে গিয়া পড়িলগা, এরে কথাহান আর কি, এহান ডাঙর ইস্যুহানে বাকা। ওহান মি মাতুরিতা চা, আমি যদি নিজর ভিতরে থাই, আমি কমপ্লিট করে নোয়ারলু কথাহান। মি যেমন বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বিয়া করেসু ধর, হ্যাঁ? হিমাংশু, তোরে আংকরের রে নকুল দাসে। ওহান কি? অ্যাকচুয়ালি হিমরক্স। তেই মাত। ওর নাম হিমাংশু, এটা নাম দিয়েছে আর কি একটা, নকুল। I am an MBA graduate, currently working. হ্যাঁ। I am in my 30s. হ্যাঁ। তুমি অনেক ছোট, নকুল। Early 30s, yes. আপনার স্টুডেন্ট? না, না, আমার স্টুডেন্ট না, আমার স্টুডেন্ট না। খুড়ি মাত, হায়। আকতা যেতা ধর, আমারতাই বিয়া করেছি, চেস কথাহান। আমারতাই বিয়া করেছি, কিন্তু তানুও ঠার না গুজুরতারা, কোনো কালচার না মানতারা, শৌসুমারাও ঠার না গুজুরতারা, কালচার নৌ মানতারা। তো আমার জাতহান কুরাং থাইলতা? হুদ্দা রকত ছিটা। এহান ডাঙর প্রশ্নহান। কিন্তু আমার জাতে বারো উহানরে একসেপ্ট করতারা। গরে আমারও পিতিহার পাছত, গরে মাংস খেইতারা। আমার জাতহানতে কিহান থইলাহান তানু। গাঙে থাইয়া গরে মাংস খেইতারা। আমি বারে থাইয়া আমি জীবনেও না খেয়ার। গরে থাইয়া, গাঙগরে থাইয়া তানু নিজে মাংস খেইতারা, নিজর ঠার না গুজুরতারা, নিজর মানু বিয়া করেছি। এমবিএ মানে এমবিবিএস নয় কি? না, না, না। এমবিএ মানে এমবিবিএস নয়। এমবিবিএসটা তো আলাদা, ডাক্তারি তো, এমবিএটা আলাদা। হিমাংশু বলবে তোমাকে। তা তে হুরকাং নাই, তা হার না পাসেতা এমবিএ উহান। Khuri, if this is true, then I can marry someone who wants to adjust and learn our culture. And I am just taking my name as an example here. ওকে। হায়। তো চা, এহানও কিন্তু সমস্যাহান। সমাজহান কতিহান রেডি? দ্যাটস দ্য থিং। মি পার্সোনালি তোর সাপোর্ট করলে নাই তুই। মানে মি ন করুরি সাপোর্টহান, কথাহান মাতুরিতা। আমার সায়েন্স ফিজিক্সে 99.99 পেয়েছি। আচ্ছা, খুব ভালো ছেলে তুমি। খুব ভালো ছেলে নকুল তুমি। খুব ভালো কথা, খুব ভালো লাগলো। তুমি খুব সুন্দর করে পড়বে, আরো এগিয়ে যাও। কম্পিটিটিভ এক্সামগুলো দাও। না তুমি ডাক্তার হবে, না ইঞ্জিনিয়ার হবে, না কি হবে? MBA is for business management. IIT is for engineers. IIM is for management. Good, Nakul. Where are the sweets? Yes. Where are the sweets? এখন আমাদের মিষ্টি খাওয়াতে হবে, নকুল। আর লাইফ সায়েন্সে 95.99, 96 পেয়েছো না? তার মানে 95.99 মানে তো 96। গুড, গুড। খুব ভালো লাগলো তোমার রেজাল্ট শুনে। ইংলিশে 99.98। আচ্ছা, গুড, গুড। খুড়ি, সাপোর্টর কথা না। মি হারপানি মনাউরি যে আমার সমাজর নিয়ম নীতি কিসাদে চলের। হ্যাঁ, এক্স্যাক্টলি। মি উহানেই তরে উত্তরহান দিং। আমার এপেইত, মি আমার এপেইত হাবি দেহেসু, উহানে মাতুরিতা। আমার এপেইত শৌ আগো বারে কাম করাত গেলগাতা। হ্যাঁ, হিস্ট্রি 97.993, বাহ, খুব ভালো কথা, নকুল। একদম আরো ভালো রেজাল্ট করো, খুব ভালো হও। কাম করাত গেলগা হানতে, উপে মাঝে জেলাশৌগরে, হিমাচলি জেলাশৌগরে বিয়া করে আনলোতা। হারপেইলে? বিয়া করে আনানির পিছে জেলাশৌ আমার এপেই, হিমাচলি তা তে নিরামিষ খেইতারা নাই, তানু মাছও নাইতারা। আমি তে মাছ খেয়ার, তানু তো মাছও নাইতারা। তো হিমাচলি জেলাশৌগ আমার এপেইত থাইলি আইয়া, হারপেইলে, কিন্তু সমাজে অ্যাকসেপ্ট ন করলা। জেলাশৌগ আমার এপেইত আমার কালচারহান লইয়া থাইলি, কিন্তু তেইরে অ্যাকসেপ্ট ন করলা। ন করিয়া পিছেদে শৌগো বেলিয়া গেলগা। তেইরেলো, মানে, শৌ আগো পাসিল, তেইরেলো তা বেলিয়া গেলগা। তেইরেলো বেলিয়া গিয়া পিছেদে মি হুনেসুতা, তা খ্রিস্টিয়ান অসেগা বুলিয়া। তো ইটস এ হিস্ট্রি একচুয়েলি। এতা আমার সমাজে এবাকাও বিয়া অসাদে চলিয়া আছে। এবাকা বিয়া অসাদে আছে। আরাক মানু আগর নাঙহান না মাততো। কিন্তু তানু দৌগি অসাদে ইন্টারকাস্ট ম্যারেজ অসে। ওরে একদম হবা পোস্টে চাকরি করের। ওকে, বাই আন্টি। বাই বাই নকুল, বাই। খুব ভালো লাগলো তোমাকে দেখে, খুব ভালো থাকবে, আরো ভালো করে পড়াশোনা করো। হ্যাঁ, আবার দেখা হবে। খুব ভালো থেকো, আশীর্বাদ তোমাকে। My hypothesis is rules and social norms are only for commoners. না, low class people are too poor to be relevant. People in the top are too powerful to be hindered. নাগই। Hence, the people in the middle class are the ones forced to follow. Nakul, don't leave before distributing sweets. বাহ, আচ্ছা। হায়, হায়। নকুল তোমাকে সুইটস দিতে বলছে। এই দাদাটা বলছে কি, তুমি সুইটস না দিয়ে যাবে না। আচ্ছা, হায়। না, না, এ কথাহান মি উহানই মাতুরিতা, মি খানি আগে যেহান মাতলু কমপ্লিট না করেসু। তানু য়াম পাওয়ারফুল মানু, কিন্তু তোর সিচুয়েশনহান মাতিং। একদম পাওয়ারফুল মানু আমার এই। কিতা ইলতা, তানুর জেঠা পুতকগো। Hello? হ্যালো? আসু খুরি, হাই। তো একদম পাওয়ারফুল। হায়। তার পিছেতে কিহান ইলতা? জেঠা পুতকগো হবা চাকরি করের, তা ইউনিভার্সিটি আগর এবাকা প্রো ভিসি, প্রো ভিসি, ওকে? আর তার কইনা উগো আসামিস গো, তেইও হবা চাকরি করিরি, হ্যাঁ? তানু দ্বিয়গিও ইউনিভার্সিটিত করতারা, এবাকাও আর কি। মরাং তো উরকাং, হ্যাঁ? তো তানু মালক নুয়ারা ইয়া গেলি, গেলগা তাতা। মালক মরেসে নুয়ারা ইয়া। কইনা উগো না গেসেগা। এমনে নর্মাল সময় যিতারাগা, তানু থাইতারাগা, কিন্তু এরে মরানির সময় এনা পুতক গেসেগা, কইনা উগো না গেসেগা। কইনা উগো আসলে শৌ আগো পাসি তানু। তার পিছেতে পুতকগরে তানু ইয়ে করানি নাদলা। কিরা ধরানি নাদলা। কিরাহান হারপাসতগো, ওই যে মালক বাপক দৌ ইলে যে আমি ধরিয়ার যে কিরাহান। হারপাসত নাই হিমাংশু? হাই খুরি। তারে তা জেঠা পুতকগো করে আছে বইয়া, তারে ধরানি নাদলা, তানুর দুই নম্বর পুতকগো গুয়াহাটিত থার, তারকা বাসেয়া থাইলা। তা গেলগা বারো পিছেদে তেইর কর্মহান। কর্মহান মানে ওরে দাহ করানি, কিতা করানি, তারে পিণ্ড দেনা, এতা হাব্বি দুই নম্বর পুতকগোই করলো। এবাকাও সেহান এহান। এ ঘটনাহানর কথাহান মি যেহান মাতুরি এহান 2 বছর অসে গেলগা, মানে, 2 বছরও নাসে। 1.5 বছর কিতা অইতই এহানর কথাহান। তো একদম পাওয়ারফুল মানু, কিন্তু তানুর ক্ষেত্রে উহানই না করলা, নাদলা, করানি নাদলা। কইনা উগো নাও আহিলি, শ্রাদ্ধত নাও আহিলি, নর্মাল সময় আহিরি তেই। কইনা উগো অথচ গরে আহিলে আমার ঠার গুজুরিরি, আমার ঠার গুজুরিরি। আসামিস মানু উগই আমার ঠার টটরিরি, আঙালুরি চাকসাবি পিদিয়া থাইরি, নামসা পিদিরি। কিন্তু তেইরে এ সময় বরানি নাও দিলা। গুয়াহাটিত আরাক ফ্যামিলি আহান মি দেহেসু, একদম সাধারণ ফ্যামিলি, ওসাদে ইয়ো নাগই। তো তেইরে, তেইও আকহানই কথাহান, আমার মানু উগই, মানে, আসামিস কইনাগো বিয়া করেসে। তেইরে বারো ওরে তুলেসি আর কি, জাতে তুলতারা যে, জাতে তুলেসি, ওহানকা তেইরেতে হমানি দিলা। মি গেসুগাগো শ্রাদ্ধহানাত, এপেত্ত গেসুগা মি শ্রাদ্ধহানাত, আমার এই সম্পর্ক। তেইরে বারো হমানি দিলা, ওপের বামুনে হবা করে হমানি দিলা, কিয়া বুললে তেইরে আগে জাতে তুলেসিতা তেইরে। কথাহান হারপেলে? জাতে তুলানি মানে কিতা, করে ডাহিয়া, মানে হমা দিয়া, দৌর মুঙে হমা দিয়া, দশগরে ডাহিয়া, খৌয়া পিউয়া, আজিত্ত তেই আমার জাতে আহিলি বুলিয়া তুলেসি আর কি। আসলে এরে কাম এহান করলেই হবা ইতইগো। হারপেলে, মোর তো মিও উসাদে মনাউরি, যে হাবিরে বাগিয়া তুললে লমিল নাই। আর ওহান য়াকরানিও লাগতই মানুয়ে হাবিয়ে, ওহানই কথাহান আর কি। এহানে য়ারিহান। তো খুরি, that's not the point. Imagine a young guy sees the entire situation surrounding Kartik Khura. What will he perceive? A man who has broken so many social norms is the center of our universe. আচ্ছা, ওহান দেখলে খানি ইয়ো অইতই। হায়, এক্ষেত্রে কিন্তু মাতে নুয়ারতু, ওপের সোশ্যাল নর্মসহান বা ওপের সোসাইটি কিসাদে অ্যাকসেপ্ট করতাই, ওহান তানুর কথাহান। কিন্তু এহানতে অন্য য়ারিহান নাই, এহানতে যেমন তা রাজনৈতিকভাবে উসাদে অসে, কিন্তু সামাজিক ক্ষেত্রহানতে আলাদা নাই। সামাজিকভাবে তারে কতিহান অ্যাকসেপ্ট করেসি, বা সামাজিক ক্ষেত্রহান তারে কতিহান অ্যাকসেপ্ট করেসি, ওহান য়ারিহান। এপেত্ত আরাক কথাহান, আমারতা এতদিনও চলিয়া আছে যেহান, ওহান অইলতাই, তুমি মাততে গেলেগাতে কৃষ্ণগরে আমি যে হমা দিয়ার, কৃষ্ণগো কিতা আমার জাতরগো তা। গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুরে আমি হমা দিয়ার। গৌরাঙ্গ মহাপ্রভু আমার জাতরগো থাং। এহানও কথাহান। So if this young guy or girl marries outside of our community, but the society condemns him or her. হায়, ওহানে কথাহান, এরে কথা এতাই টটরানি আর কি, এতা কথাই গুজুরানি। মি এরে মাতলুহান যে, যদি কৃষ্ণগরে আমি হমা দিয়ার, কৃষ্ণ আমার জাতরগো তা। আর গৌরাঙ্গ মহাপ্রভু গৌরনিতাই আমি হমা দিয়ার, তানু আমার জাতরতা থাং। যদি ওহান অর, উতা ইলে কিয়া আমি এহান করে নুয়ারিয়ারতা? এহান নাই প্রশ্নহান। এহানই কথাহান। ওপেতেই আটকে আসিতা। আর, আরাক কথাহান মাত্তারা, এহানর ব্যাখ্যার তো শেষ নেই নাই। ওহান আরাক কথাহান মাত্তারা, ওহান অইলতাই, যেতারতা মানে গুণ নিয়াম, উতারতা জাত না লাগের উনি। এহানও কথাহান। তার মানে কৃষ্ণগো য়াম্পা গুণ আছে মানু আগো নাই, তানু জাত না লাগের। আর আকহান অইলতাই, রাজার কোনো জাত নেই। যদি রাজা আছে, তার জাত নেই। আগের যে কোনো রাজাই আগে বিভিন্ন জাতর মানু বিয়া করেছি। To be united, to be powerful, যে কোনো রাজাই আগে বিভিন্ন জাতর মানু বিয়া করেছি, বিভিন্ন ধর্মর মানু বিয়া করেছি। আকবরে নিজে মুসলিম অইয়া হিন্দু জেলাগো বিয়া করেছিল, যোধা। তো ওহান মাতরাতা, মানে রাজারতা কোনো জাত না থার। তো, তার মানেহান তি আঙকররহান ঠিকে আছে। খুড়ি, Krishna is a god, yeah, divine being. They are outside of social structure and this beyond social norms. Yes, exactly. ওহানে কথাহান। গুড পয়েন্ট, খুড়ি। Just as I said, people who are too powerful are not hindered by social norms. Exactly. কথাহানতে ওহানি, কথাহানতে ওহানি, ওহানি মাতুরিতা, এহান ওহান আছেগো বারো। এহান ওহান আছেগো। কিন্তু যেতারে আমি লাগ করে পারিয়ার, আথানোর, মানে, ইয়ে করে, মানে সোশ্যাল নর্মস উতাই জানোরে, মানে সকনি পারেরগা, উতার কাই সোশ্যাল নর্মস, আদারওয়াইজ নাগই। তি আমারতা সাদে মানু আছি মাতলু নাই, একদম সাধারণ মানু কিন্তু সোশ্যাল নর্মস বাগিয়া আছি। ইমে গাঙেই আছি, গাঙেই হাবিয়ে হারপাছি তানু গরে মাংস খেইতারা, তানু ইমে মণিপুরী মানু বিয়া করেছি, মণিপুরী অইয়া আছি, বা কুমে কীর্তন অইলে যিতারাগা, কিন্তু তানুরে তো কুঙ্গয়ো, হারপাছি এতাই মাংস খেইতারা। কিন্তু তানুরে তো কুঙ্গয়ো বাধা নাদতারা, ওয়াই? তো সোশ্যাল নর্মসহান কোনো সময় ঢিলা অর, কোনো সময় স্ট্রিক্ট অর, ওয়াই? হুদ্দা বিয়াহানাত স্ট্রিক্ট অর, আর বাকি ক্ষেত্রে স্ট্রিক্ট নার। আর আমি যে আমার মানু বিয়া করিয়াও সোশ্যাল নর্মস বাগিয়ার, আর আমার যেহান, যেমন ঠারহানও গুজরে নোয়ারিয়ার। I am 100 percent sure that nobody raises intercaste marriage topic to Kartik Khura, but Professor Shibu was condemned by society when his daughter married a Bengali groom. হাই, হাই, হাই ওহান। ইমা, হমা জানিলু তোরে, হাই। হাই, বরুণ, আবকচা বানা নুংসি তোরে। হাইহান, ওহান হাইহান, হিমাংশু। হাই কথাহান। বরুণও আহিল, বরুণ আহিলে চিন্তা নেই, তা আমার ঠারহান মাতে পারের হব্বা করে, পরং পরং করে টটরার। থাকাত খুড়ি, হাই। এহান আহান ডাঙর ইস্যু আহান, এ কথা এতা খালকরানি থক। তুমি ইয়াং জেনারেশন, তুমি খালকরানি থক। আর কোনো সময় পরিবর্তন অনা থক। আর হাব্বি জাতেই অছে, হুদ্দা আমার জাতেই নাছে। ওহানে কথা। অনেক অনেক পাওয়ারফুল মানু আছে, যেতাই মণিপুরী বিয়া করেছে, কিন্তু গরে মাংস খেইতারা। তো ওহান কিহান অছেহান? মি ওহান খালকরুরি আর কি। বরুণ, তি হবাই আছত নাই? হাই, intercaste marriage is not forbidden in large communities. হাই, হাই, ওহান নাই। হাবি ক্ষেত্রে অছে, আমারতাই নাছে। ওহানও নাইতই বুলিয়া তি ধরে, কোনো সময় অইতই, কিন্তু আই ডোন্ট নো। এহান আহান জবর ইয়ারিহান। আমার গরে খেইতারা, এবাকা শিলচরে চলেছে। আমার গরে খেইতারা, হাই, ওহান মাতুরিতা। যেমন তোমার গরে খেইতারা, অথচ তুমি মণিপুরী মানু। ঠিক আছে? আমি যেমন, আমি মণিপুরী মানু, আমি নাউ খেয়ার। আমি বারে আছি সারা জীবন। মরে রে, গরে, ডিব্রুগড়ে। তানু বারে ডাঙর অছি, তানু নাউ খেইতারা, ধর। বা মিউ না খাছু, মি বারে ডাঙর অছু বা না খাছু। কিন্তু গাঙে থাইয়া খেইতারা। তো ওহানেই মাতুরিতা, তো সোশ্যাল নর্মসহানতে কুরাং থাইলতা ও তাইলেতে? ওহান মাতুরিতা। অথচ আমি যেমন আমার মানু বিয়া করেছি, আমার গরেই হাবিতা অছে। কিন্তু ঠারহানও নোয়ারতারা। মোর গরর মানু, আত্তা মানু আছে, মোর বিনহরকর যে আজি ঠারহানও হবা করে নোয়ারতারা। তো, হাই, মুই বিয়ানি মা, হাই। সেই মুই বিয়ান। হাই, ওহানে কথা চলেছে। তো শিলচরে হুদ্দা নাগই, আমার পেইতেও চলেছে। একদম হব্বা করে খেইতারা। আমিতে খালকরে নোয়ারুরি, কিয়া বুললে আমি না করিয়ার হানতে। তো সোশ্যাল নর্মসহানতে কুরাং থাইলতা ও তাইলে? কিসাদে আমি মণিপুরী অইলাংতা? আমি যে নিয়ম উতা মানিয়ার কার কাজে? এ কথা এতা ডাঙর, মানে ইম্পর্টেন্ট কথা এতা। এতা খালকরানি থক। মিউ মনাউরি, মিউ নোয়ারুরি, হাই মিউ নোয়ারুরি। হাই দেখুরি, আহিংগা, হাই, হাই। আজি ইম্পর্টেন্ট ইয়ারি দিলাং, আরকউ এতা কথা টটরানি থক। হাই মা, অনেক বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মানুয়ে নাউ মাত্তারা, বাট তানু হিন্দিত মাত্তারা। হাই, আহিংগা, হাই। হাই, ওহানে প্রশ্নহান নাই? হবায়া থাইস, হাই। তিউ হবায়া থাইস, আবকচা বানা নুংসি তোরে হিমাংশু। বরুণ, দ্যাটস দা কুয়েশ্চান। ওহানেই ইয়ারিহান। মি ওহানর কাই এহান মাতুরিতা, এ কথাতা মাতুরিতা। কিয়া? কিয়া না মাত্তারাতা? এহান হারপানি থক নাই, না মাতলে যে নিজর ঠারহান মরতই ওহান হারপানি থক। ওহানর কাই মি পেদা ইয়া পরং পরং টটরাউরিতা। মি আকখুলি অইতই নাই, দুই নাই। অ্যাটলিস্ট মাততে মাততে যদি অর খানি, ওহানর কাই আর কি। হিমাংশু গিয়া পড়িলগা কিতা মনে, ধন্যবাদ জানাউরি হিমাংশুরে, দিনে আহান হবা য়ারি দিয়া গেলগাতা। হায় বরুণ, একদম হায় কথাহান। বাট তানু হিন্দিত মাত্তারা। ঔহান ঠিক নাগই। হায়, মাতানি দরকার আসে, নিয়াম্পা। একদম এহানেই মাতুরিতা মি। ঔহানেই বারে বারে ঔহান মাতুরিতা মি। বারে বারে মি মাতুরিগো। কিন্তু এরে হিন্দিত মাত্তারা, কোনো কোনো গরে ইংরেজিও মাত্তারা। গরে মাত্তারা, নট ওনলি উইথ ইউ। তানুর গরে বিতরে তানুর শৌশুমারার লগে তানু হিন্দি কথা গুজরতারা। আর ঔহানর কাজে এ অবস্থাহান নাই। Why it is endangered? Why it is endangered? Why our mother tongue is endangered? আসল কথাহানতে ঔহান নাই। That's the thing that awareness is not there. ও সচেতনতাহান নেইতা। যে এহান না মাতলে যে এহান মরতই, এ কথাহান তানু হার নাপাসি। তো, মানে, ইটস ভেরি স্ট্রেঞ্জ। কিন্তু এ কথাহান আজিকালি হাবিপেতেই অসেগো। কিয়া বুললে, আমার তাও, মানে, এপেতেও অনেক শৌশুমারা আসি যে তাই নিজর ঠারহান নাও মাতলে আকদিন লমইতই, আকদিন মরতই ঠারহান। আকদিন ঠারহান মরতই। আজি বরুণ তোরে মাতিং, আজি মি ভিডিওহান দেসু, মানে, using the verb "go" and "do" according to your demand. আজি দেসুগো মি ভিডিওহান। আফটার এ লং টাইম, ভিডিও করানিহান একদম কম অসে, মানে মোরতা করানি থকুহান একদম কম অসে। হায়, মি এহানাত মন বেশি, মানে ইয়ে করেসু আর কি, ফোকাস করেসু। তো এহানাত, এই কি, লাইভ এহানাত করিয়া হবাও অসে। তপতি, হমা আবক, এহান দে, আমার গরে চলেরগো। Maybe because we do hesitate to talk our language with parents, that is no one's but the person's fault itself. I too am ashamed to admit that I am কি? প্রেটি ব্যাড। একদম হায় কথাহান মা। এগোতে তপতির শৌগো পারাসে, হমা আবক বুলে মাতলো মাহিতে। মা, তি আমার ঠারহান টটরিস। আমার ঠার তোর বেগুনির লগে টটরিস। আলটিমেটলি তি দিলে, হায়, হায়, হায়। নকুল দাস, আন্টি, আর ইউ এজ? Yes, I'm 64 years old, Nakul Das. I am 64 years old. এট বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, হায়। হায় মা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে টটরানিহান একদম জরুরি আসেগো। কিয়া বুললে ঔহান নাইলে আমি, ঠারহান মরতই। আর ঠারহান মরলে জাতহান মরতই। তি ঠারহান নুয়ারলে কিসাদে মাততেইতা যে মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। It's very shameful for us. We can't keep our mother language alive. That's very shameful. দর মোর, হ্যাঁ, তো মোরহান নাই। দেখে লাগে না, আন্টি, আচ্ছা। হায়। অ্যাকচুয়ালি, হ্যাঁ, তো মোর ঠারহান নাই। Still fighting for our language. That's the spirit you should get inspired from. হায়। এহানতে মোরহান নাই, মোর বস্তুহানরে, মোর জিনিসহানরে, মোর সম্পদহান এহান। হ্যাঁ, এহানরে মি থনা নুয়ারলু, ইটস শেমফুল। It's shameful for all of us. হাব্বির কাহান লাজরহান, যে আমারহানরে আমি থনা নুয়ারেসি মা। হায়, হায়। হায়, বরুণ। একদম হায় কথা।